Askikïpan taqinitaki, kunjamaskaptasa? Jichhürutakix fútbol tuqit akham yatiyäwinakaw utji. Masürux Copa de la División Profesional yant'äwin Vaca Diez tamax 5 gol 2-ruwa Nacional Potosí tamar atipawayi. Nayrir pusi golanakax Vaca Diez tamatakiw purinxa. Nayrir gol Juan Teles jupaw 3 k'ataru chantanxa. Payir gol Franz Parada jupaw 5 k'ataru chantanxa. Kimsir gol Joel Fernández jupaw 42 k'ataru chantanxa. Pusir golax payir pachan purinxa. Juan Teles jupaw 54 k'atar gol uchantanxa. Ukxaruw Nacional Potosí tamtakix nayrir golax purinxa. Marco Gutiérrez jupaw 57 k'atar gol uchantxänxa. Ukhampirus Vaca Diez tamtakix phisqir golaw purinxa. Pedro Taborga jupaw 72 k'atar gol uchantanxa. Ukat 90 k'atat 3 k'atamp yapxatatarux Martín Chiatti jupaw payir gol Nacional Potosí tamatak uchantawayxaraki. Ukat Real Tomayapo tamax 5 gol 1-ruwa Wilstermann tamamp atipjayasiwayi. Nayrir phisqa golanakax Wilstermann tamatakiw purinxa. Nayrir gol Alejandro Chumacero jupaw 5 k'ataru chantanxa. Payir gol Rudy Cardozo jupaw 27 k'atar penalat uchantanxa. Kimsir gol Gabriel Esparza jupaw 41 k'atar penalat uchantxänxa. Ukat pusir gol John Velázquez jupaw 42 k'atar uchantxarakinxa. Payir pachan Miguel Bianconi jupaw 67 k'atar phisqir gol penalat uchantxarakinxa. Ukat Nixon Guilherme jupaw 77 k'atar penalat sapa gol Real Tomayapo tamatak uchantawayxaraki. Jichhürutakix Primera División de Bolivia Liga Tigo yant'äwin pä anatäwinakaw utji. Universitario de Vinto tamax Independiente Petrolero tamampiw Félix Capriles anatañ uyun 3 jayp'ur anataskani. Ukat Blooming tamax The Strongest tamampiw Ramón Tahuichi Aguilera anatañ uyun 8 arumar anataskarakini. Masürux Europa tuqin pä sum uñt'at tamakiw anatt'awayapxi. Niyas Premier League yant'äwin Everton tamax 4 gol 1-ruwa Newcastle tamamp atipjayasiwayi. Everton tamtakix Dwight McNeil jupaw sapa gol chantawayi. Newcastle tamtakix Callum Wilson jupax pä gol chantawayi. Ukat Joelinton jupamp Jacob Murphy jupampix mä gol sapa maynu chantawayapxi. Tottenham tamax 2 golaruw Manchester United tamamp purapt'awayi. Tottenham tamtakix Pedro Porro ukat Heung-min Son jupanakaw golanak uchantawayapxi. Manchester United tamtakix Jadon Sancho ukat Marcus Rashford jupanakaw golanak uchantawayapxaraki. Copa Italia yant'äwin tukuy anatäwir puriñatakix Fiorentina tamax ch'usa ch'usaruw Cremonese tamamp purapt'awayi. Ukhamäsinxa aka yant'äwin Fiorentina tamax tukuy anatäwin Inter de Milán tamampiw anataskani. Jichhürux Europa tuqin mä sum uñt'at tamakiw anatani. Niyas Bundesliga yant'äwin 2 jayp'u chikatanirux Bochum tamax Borussia Dortmund tamampiw Vonovia anatañ uyun anataskani. Ukakiw jilat kullakanaka, yaqhürkama, mä jach'a aruntäwi taqinitaki.